Wej, jakò sã miéwôsz, Mackù? Dzãka Bògù, na wzés. A dokądka të, Juliskù, tak zgrôwôsz? Kò nëkóm so piechti do Gòscëcëna w gòscëtwã do wùje, a prôwdã mówiącë na wieselé. A chtëż sã żeni? Kò sóm wùja. Të doch plecesz trzë pò trzë, bò òn je ju gwës kòle tëch 90 lat. Miôł nôgrzeczno 93, ale żeni sã pò prôwdze. Dzys mô ten drewniany slub ò 3 w Lëzënie. A cëż taczi stôri grzib jesz widzy w żeńbie, jemù wierã w łeb zaszło. Tak nie gôdôj, Mackù, bò ten mój wùja je w rozëmkù jesz czësto welech, a robi wszëtkò rozëmno i z rozwôgą. A cëż òn bierze za Ksantipã? Kò taczégò starszégò dzéwùsa, Krampòwą Julã. Skùńczëła ju 60 lat, ale nie dożdała sã jesz chłopa, a terô je ju niezdatnô do robòtë i ni mô z czegò żëc. Tak wej ten mój wùja szedł so do głowë pò rozëm i ùdbôł so òżenic sã z nią, żebë ji zagwësnic rentã pò jegò smiercë. Szedł ji wëłożëc sprawã, ale nôprzód nie chca ò żeńbie ani słëchac. Ale Jula, nie darwôsz miec strachù, żebëm ce brôł na jaczés fizmatenta. Jô le chcã ce pòmòc, żebës dosta pò mie rentã i mia z czegò żëc. Dlôtegò wezniemë le dëcht ten drewniany slub. Kùreszce òn ji tëli dogôdôł, jaż jã ùdostôł do żeńbë. Jo, to je wôrt przezdrzec na taką młodą pôrã i bëc na wieselim. Kò të le pòj ze mną. Jidã, dëcht rôd so zatuńcowac szotsa. Béł do żeńbë jesz hòp hòp, a wieselé miôł tip top. Chcemë le so zażëc.